Ripengrang, changsatai rimchaksoa gitalgipa pringna. Ia pringni bakoba anga tanggipa Isolko pilakna bateba, pilakna skang mitelchengna gita sika. Unigimin gnigipao na·simang sakanti Isolni dedrangrang, angni pilak ka·rimska ripengrangko rimchaksoan baksa mitelna gita sika. Unigimin ia pringni bakoba changsatai anga Isolni namgipa kattarangko poraie gisik ra·na gita namnikenga ripengrang. Ru·utjok indita mamingkoba tariatna gita man·ja, mamingkoba dakatna gita man·ja da·ororode. Maina dingtang dingtang obostarangchi, jedake neng·nikanirangchi, champenganirangchi mamingkoba dakatna gita man·jaenga. Angni ka·sagipa jikgipako hospitalo doneming. Da·ode namjok Isolni rasongna, Isol dangtapaha. Doctor, nurse-rangko jakkale, Uni an·tangni nokkolrangko jakkale, Isol sana bana simsakaniko on·aha. Namen Isolko rasong cha mitelna gita sika. Isolni bilakani aro Uni ka·saani ning·tua, ramram ong·ja aro altua ong·ja, dakpile ka·saani, Isolni angna ka·saani simsakani namen ning·tugipa ong·a. Unigimin sakantinan ka·saa Isol, a·gilsak gimikna Isol inditan ka·saa. Unigimin sakantian Isolni ka·sao, Isolni rasongna namtokenggen anga bebe ra·a aro chanchia. Unigimin namen Isolko mitela, ka·sara ripengrang. Unigimin ia somoioba Isolni kattarangko anga poraie gisik ra·na gita namnikenga. Iako aganengon changgipa, sapgipa, u·igipa, ma·sigipade ong·ja, indiba an·chingni janggi tanganio basakoba an·ching maiba chona kamrangni gimin, maiba chona issue-rangni gimin, an·ching neng·nikgrikaniko man·a aro gisiko sa·dikgrikani saanirang an·chingni mande gitade dongaia. Uni gisepon Isolni kattao nambee aganahan, unigimin iko anga poraie gisik ra·na gita namnikenga. Nibo, jong adarang mairongpile, nibo, jong adarang nangrimgrike dongara mairongpile nama aro nitoa ine mina Gitrang 133-o pod 1-o agana. Unigimin jong adarang nangrimgrike dongara Isolni nikanio mairongpile nama aro nitoani ong·a ine an·ching nikna gita man·gen. Unigimin ia somoio an·chingni janggi tangani basakoba an·ching da·siangni agangimin gita maiba chona issue, maiba neng·nikani, maiba gisiko, maiba dake meligrikgijani somoirango basakoba an·ching nangrimgrikna, kema ka·grikna, chakchikgrikna neng·anirangko an·ching nikgen. Angoni a·bachenge basakobade dakgipa obosta ong·a. Indiba jeba ong·bo an·chingna Isolni kattao rongtalbee name agana, nibo, jong adarang nangrimgrike dongara mairongpile nama aro nitoa ine agana. Unigimin pilak neng·nikanirang, neng·nikgrikanirang, gisiko sa·dikgrikanirang, pilak issue-rang, pilak dakgipa donggenchimoba, an·ching bebe ra·giparangde, Kristianrangde, Isolni nokkolrangde nangrimgrike, kema ka·grike, chakchikgrike donganiara Isolni nikaniode mairongpile namgipa nitogipa ong·a ine an·chingna ino rongtalbee agananiko nikna gita man·gen. Indiba iani gisepon an·ching basakoba dal·kala mande gita, be·en gita dal·kala neng·nikgrikani sokode an·ching matnanggrika, intekgrika, basakoba melina neng·a, basakoba nangrimgrikna neng·a dake an·chingni janggi tanganio tanga. Basakoba mondolio an·chingni janggi tanganio, dangdike on·anio dakgipa obosta ong·a. Isolni mondolio janggi tangengon, Isolni mondolio dangdike on·engon, basakoba dakgipa neng·nikgrikaniko man·engon, an·ching chakchikgrikna, meligrikna neng·pilaniko bang·a manderangko nikna gita man·a. Dilgiparangni a·bachenge basakoba dakgipa obostarangko nikna gita man·enga. Indiba an·ching Kristian bebe ra·giparangni gisepo indake ong·na nangjano. Isol jedake an·chingni paprangko kema ka·aha, ua chanjaha, uandake apsan dake an·chingni jong adarangni gualanirangko an·chingba kema ka·na aro chakchikgrikna, nangrimgrikpilna gita nanggen. Basakoba society-ni gita janggi tangbo, mondoli gitaba janggi tangbo, dingtang dingtang issue-rangoba janggi tangbo, an·chingni janggi tangani basakoba an·chingde maiba neng·nikgrikanirangko man·engode, sokbaode, an·ching basakoba chakchikgrikna, kema ka·grikna, meli nangrimpilgrikna an·chingni janggi tanganide nangenga. An·ching nokdangoni a·bachenge aro an·chingni society-o, an·chingni Isolni mondolio dangdike on·anio, an·ching dakgipa janggi tanganiko tangna gita nangenga. Unigiminsa Isolni kattao rongtalbee an·chingna agana, nangrimgrike donganiara Isolni nikaniode mairongpile nama aro nitoa ine mina agana. Unigimin chakchikgrikaniara, kema ka·grikaniara mairongpile namgipa ong·chongmota ine mina an·chingna iano nikna gita man·gen. Unigimin an·ching Kristian bebe ra·gipa sakantini dakna nanggipa kam ong·a iade. Andake an·ching Isolchiko niate chakchikgrikna, kema ka·grikna, nangrimgrikna man·jani bangkide dongjawachim. Indiba an·ching basakoba mande gita indakgipa obostarang sokon, an·ching chakchikgrikna, kema ka·grikna aro nangrimgrikpiltaina neng·aniko nikna gita man·gen. Indiba nangrimgriknade somoide nangade nanga, indiba jeba ong·china. Isolni rasongna da·alo an·ching nangrimgrike, chakchikgrike, kema ka·grike janggi tangna anga ku·monganiko on·na gita sikbea pringni bako ripengrang. Uni sakanti an·chingni janggi tanganio an·ching nangrimgrikna, kema ka·grikna, chakchikgrikna Isolni katta an·chingna rongtalbee aganaha. Uni Isol sakantina patichina, ia pringni bako sakantina Isolni jimbea patianiko on·china. Unigimin anga changgipa, sapgipa, u·igipa, ma·sigipade ong·ja. Indiba Isolni kattarangko anga da·alo aganengon, jedake Isol angna on·aha, je u·ianiko, je changa sapaniko on·pachim, uko na·simang baksa ku·mongrima ripengrang mo. Na·simang namnikgenchimode chakchikgija nie, maikobade comment-o aganchina, anga na·simangko mol·molaniko on·na gita sika. Unigimin namnikgenchimode like aro subscribe ka·naba gualpajachina ripengrang mo. Unigimin iako agana gita sika. Iako aganengon an·tangni profit-na aganenga ong·ja, indiba na·simang namnikgenchimode nibo, namnikjaode darangkoba draja. Unigimin Isol sakantina patichina. Pringna Isolni kattarangna mitele, na·simang nisoenggipa sakantikoba Jisu Kristoni bimung mitelna gita sika. Pilakkon mitela ripengrang.